जितने जिंदगी बर्बाद होगी। लुगाइयां तो रुक्के मारे जां, हाय मेरा लोग ठाडा छैल है। ना तो यो पड़ा दिखता, ना यो गिरा दिखता। मैं के करूं? क्यों बळ्योड़ा मीटर की ढाल सरड़ सरड़ करने लग रही है? मेरी तो या बात कह तू, सारे गांव में बेरा के हो रही है, इसके लोग तो फूंक मारे और हवा की गेला जावे। तू न्यू सोच कि मेरे दिल पे के बीत रही है। लोगां नै तो बात चाहिए बोलण खात्तर बस। तन्ने ब्याह के ल्याया, सारा गाम खड़्या देखे था, जिद कोनी बोल्या कोई। अर के कहे पतला, इस पतलापन का कारण भी तू ए है। हे भगवान, पहलां कदे टाइम पे आदमी झूठ बोल्या करते ना, तो उनके कीड़े पड़ जाया करते। अर इबक्यां का बुखार भी कोनी चढ़ता। सब ने बेरा है, ओढ़ ओढ़ मग्गा दूध का, अर भर भर के रोटी सब्जी नूणी घी गेर गेर के ना इतना खुआऊं, इतने गात में ना लागे तो फिर इसमें मेरा के कसूर है? राजी होके कोनी खुआंदी, जिद कोनी लागदा वो। अच्छा। हाँ। अगर मैं राजी होकर खुआऊंगी तो हो जागा मोटा तू? जिंदगी में कदे भी नी, सात जन्म भी मोटा नी होगा तू। तू चाहवै ए नू है, अगर मैं मोटा ना होऊं, पतला रहूं, ताकि तू मन्ने दाब के राख सकै, फिर हूं कोनी। शाणा, इतना बड़ा इल्जाम, इतनी छोटी बात करे तू। मेरा दिल ना इतना बड़ा है, आपणे मुंह का निवाला काढ़ के भी तेरे मुंह में द्यूं हूं। आप सूखती आऊं हूं, पर हमेशा नू सोचे जाऊं, हे भगवान, मेरा पति मोटा हो जा, पर तेरे होण के चांस है ही नी। तू सूखदी आवे है? हाँ, देखिए, गात का ढेरा ढेरा हो गया। गाम के बीच में खड़े होवांगे दोनों, गाम वाले आप बता देंगे कौन सूखदा आवे है। ये झूठे ढूंढरे ना लावे मेरे आगे, जो काम सै वो कर ले, ठीक सै? के काम करूं मैं? कहने ने तो सारां के तै नू कहूं सूं, मेरा लोग तो इतना अमीर सै, देखे राख पाटे, मन्ने कती हाथां पर राखे, गाड़ी में ते उतर के तो बाथरूम करण जाया करूं। फिर के फायदा, नंगड़ आदमी, यो सारा दिखावटी सौदा है, कुछ नहीं। के करूं मैं इसका? चाटूं इसने? क्यों आई थी फिर? घरां रह ले ओड़े। मेरे बाप के फूटगे, उसने तेरे घरां भेज दी। तेरे बाप के कोनी फूटे, आड़े आके तन्ने मेरे फोड़ दिए। देख, तन्ने शर्म आवै घटिया आदमी, या बात कहते ने? क्यों? के गलत कहूं? तो कोई बात ना जी, मैं तो आज चली जाऊंगी। जा फिर, देखूं मैं कड़ ती जागी। हैं? कित जागी बोड़िया? बाबू। हाँ, आ रहा। बस गैल लड़, बस गैल लड़। बात सही है। बाबू, मैं विधवा हो जाऊंगी बाबू, अगर एक थप्पड़ और लाग गया तो इसके। क्यां में हो जागी विधवा? मैं रहा। हैं? मतलब, यो रहा। ठीक सै बाबू, आज तन्ने बेटा ने छोड़ के बहू की मेर आवे है, कोई बात कोनी। अरे बहू की मेर तो शुरू ते आवे है मन्ने। हाँ, तेरी भी थोड़ी ही, पहलां ते आवे है। बोड़िया, खड़ी क्यों सै? आराम ते बैठ खाट पे, हैं? फेर ओड़े बैठक में बिठा ले बाबू, आड़े भी क्यों बिठावे है? ना जिब के बात होगी? क्यों? मैं तेरे कान पे मारूंगा, हर बखत उल्टी उल्टी बात सोचे। नहीं बोलना, बैठ जा। शर्म आणी चाहिए बाबू तन्ने, बोड़िया है तेरी। अरे जब मन्ने कद कही या बुआ सै, बोड़िया ही सै। तो बाबू एक काम करो, दोनों जणे बैठ जाओ, बतळाओ, ठीक सै? मैं तो जाऊं मेरा काम। हाँ, जा, खेत क्यार में घूम आ। अरे बैठा रहेगा, बैठ जा, गया, बैठ जा। हाँ, किसी बात, क्यों खड़ी होगी? बाबू, अच्छा कोनी लगता, अगर कोई आके देखा तो नू कहगा कि देख, बहू की शर्म भाज रही है। कोई ना आवे, मैं गेट की सांकळ बंद कर आया। गेट की सांकळ बंद कर आया? हाँ। क्यों बाबू? किमे बात थी तो मन्ने ऊं बता देते आप। आजा, तू धोरे तो बैठ, ऊं मैं बता दूंगा। ना ना बाबू, मैं तो नीचे बैठ जाऊं। हाँ, देख किसी बावळी बात करे, बैठ जा, बैठ जा, कोई ना आवै। क्यों चिंता करया करे तू खामखा की? हाँ, तो इने क्यां बात पर रोळा करया था? बाबू, मन्ने इसकी जवानी के ऊपर ललकारा कर दिया। अच्छा। हाँ, तो के गलत कर दिया? जवान तो होया ही कोनी यो, बचपन ते सीधा बुढ़ापे में जागा। फिर बाबू, एक बात बता मन्ने। हाँ। यो के सोच कर जाम्या था तन्ने? दिखता भी कोन्या, गाळ में ते चालूं हूं, तो लोग नू कहें कि तेरी गेला परछाई चाले है। अरे, मन्ने ना जाम्या, तेरी सासू ने जाम्या। हाँ। अगर मैं जामता तो मेरे जिसा होता। तो किते और का प्रोडक्ट था बाबू ये? के बेरा, लागे सै, मेरा तो हो नहीं सकता, मन्ने शक तो सै। तो मेरी सासू का चक्कर चालू था? हाँ, बोड़िया, आ जा। वो, आई तो किमे और काम थी। हाँ। पर कौन से प्रोडक्ट की बात चल रही है? हाँ, ये घर के प्रोडक्ट है। बैठ जा, बैठ जा, क्यों उठ ली है खामखा? है घर की बात। बोड़िया ने बेरा, मैं शरीफ आदमी, बैठ जा। आजा बोड़िया, आजा, आजा। शरीफ ना बणे ताऊ, जो अपणे धोरे बैठावेगा। है, धोरे शरीफ आदमी बैठावे सै, नंगे थोड़ा बैठावे। आजा तू, आजा, बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा, कोई बात ना, बैठ जा। हाँ, राम की सूं, लक साबण ते नहाऊं, खाज ना हो री। लक साबुन कौन सी यार? लक सा है के लिख्या हो उसपे। ताऊ, वो लक ना होती, लक्स होवे। हाँ, वो ए लक्स मन्ने कही है। के करण आई थी बेबे? वो बेबे आज सवेरे किमे घणी बोल गई थी मैं तेरे आगे, तेरा देवर भी खड़ा था, बोलना कोनी चाहिए था। क्यों, तेरी वजह ते तो घर चाल रह्या है। और मैं नू कहया करां, अंडे देण वाली मुर्गी ने नाराज करूंगी तो के खाऊंगी? ए, चुप हो जा। नू तो देख ले, मेरा सुसरा धोरे बैठा है, एंड बैंड क्यूं बैंडे है? के गलत बात कह दी इने? मन्ने तो बेरा ए ना था आज ताईं। बता, क्यों मोल ल्यावां हम? के बाबू? ताऊ, उस अंडे की बात कोनी कर री मैं। और कौन से अंडे की? जो सोने की मुर्गी अंडे देवे है, उसकी बात कर रही हूँ। अच्छा, हमने तो आज ताईं देखी नहीं सोने की। सारे अंडे आज लेके जाएगी, एक आधा छोड़ भी दे म्हारी खातर। ठीक सै बेबे, ऊं तो मैं माफी मांगण आई थी, पर कदे टेम पड़े, अंडे देण ते मत नाट जाइए बेबे, म्हारा गुजारा क्यूकर चलेगा? ए बहू, तू कती चिंता मत करे, अंडे चाहिए ना, मेरले अंडे ले जाइए। बाबू, के बोलण लाग रहे हो आप? वो सामान तो ले आए वे, चीनी ले आइए तू, कोई दिक्कत कोन्या। ए, मन्ने जरूरत कोन्या। ए, पर नाटगी ना तू। बता, म्हारे क्यां की कमी सै? भगवान की दया ते सब कुछ भोत सै। हाँ, तो नाटे कौन है? और तू नाटी। अरे, तेरे देवर के आगे नाटगी मैं। देवर आगे नाटगी। अच्छा, सुन। मुख्य करा की। बैठक में टाइल लगवाऊंगी मैं। तो फिर मैं के करूं? मैं लगा के आऊं, जाके चिपकाऊं? ना, ना, तन्ने क्यों चिपकाना है? तन्ने तो बस लक्ष्मी भेजनी है। क्यों? टाइल तो आप लाग जांगी। मेरे घर में काम करके जा है अक तेरे घर के धर के जा है? इसे दिन की दोस्ती थी के तेरी मेरी? दोस्ती दिसी दोस्ती जाए भाड़ में, भीत में दे म्हारी इसी यारी। रख, रख। ए बहू, इतनी आस लेके बहू आई सै, नाटती क्यों सै? हैं? तो बाबू, मैं तो नाटती कोन्या। हाँ। तू दे दे फिर। के चाहिए बता। वो 20 एक हजार रुपये चाहिए। बस? हाँ। हैं, 20 के 50 दे दूं तन्ने। कद देने सै बता। ओहो, काल आओगा मिस्त्री तो। काल आओगा? हाँ। हाँ, तो मैं काल घराए आ जाऊंगा। बिन्नू कद बाहर जाया करे? क्यों? पीसे देने जाऊंगा। पीसे आड़े ना दिए जाते हैं? हैं? आड़े कोनी दिए जाते के? ना, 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 अच्छी ढाल से मलवा के आऊंगा, बैंक में ते ल्या के फिर से मलवा के आऊंगा। बिन्नू कद बाहर जाया करे? बिन्नू तो 24 घंटे घर ने रह्या करे, तम मेरे तो बता दियो, मैं आड़े आ जाऊंगी पीसे लेण। उन्ने डिगा दे। डिगा दूं? हाँ। देख ले के कहवे है। किस्ता में डिगा दे? मतलब घर तै थोड़ी सी देर ताई भेज दे, कि फिर मैं पीसे दियाऊंगा। ओहो, मैं तो जानूं वा फरारी है, किस्त कोनी भरी, ठा ले जाओंगे उसने। अच्छा। के करेंगे वो गली पण खाना, पोतण खाना, के करेंगे? किसी बावली बात करे है तू? ताऊ, मन्ने जी दो बात फालतू कह ली, पर मेरे बिन्नू के बारे में किमे नहीं कहोगा। तो फिर उन्ने डिगा ते देगी। देख, बात पीसे की सै, और मैं 50 की कहूँ, तू 20 की कह, मैं 50। क्यों बाबू, तेरी शर्म भाज रही है? हैं? अर मैं घर में बैठी, मेरे तो तन्ने चाय घर पी देती है, नहीं भी रोणा पड़ जा। किसी बात करे सै, तेरे तै कहते मैं 5 के 10 दूं हूँ। रहण द्यो, सोने की चैन गढ़नी गेरी थी, वो आज तक सुनार का तै आई नहीं है। हाँ, तो तड़के ला दूंगा, वो की पर्ची दे दिए मन्ने। अच्छा। हाँ। पर काल तो मेरे तै नू कहो थे, मेरे गोड्या में दर्द सै। मेरे? हाँ। हाँ, मैं काम का मारा कह दी होगी, मैं टका टक आदमी सूं। तू किसी बावली बात करे, तन्ने देख के, तू गोडे के दर्द की बात करे। माणस तो थाण में पड़ा तो भी खड़ा हो जाए। हाँ। बिन्नू कद जागा बाहर? मैं बताऊंगी बाबू। हाँ। ले पहले मन्ने रुपये दे। रुपये? हाँ। तो बैंक में से काढ के लाऊंगा। आगे ना अपनी वाली बात पे। और रा किसी बात करे, तन्ने कापी दे दूं, तन्ने चेक भर के दे दूं, किसी बात करे। मन्ने तो कैश दे दियो। हैं? कैश। हाँ, मैं तन्ने घराए दियाऊंगा। बिन्नू कद जागा बाहर? के बात? बिन्नू का हाथ में रुपये दे के आओगे? अब बिन्नू टैल लगाओगा। छोड़ो ना बिन्नू ने। मैं घर आ रही। मेरे तै बात कर लियो। फेर तो बुढ़िया तन्ने सड़काणा पड़ेगा घरा। ई बहू ने डिगा दूंगा मैं किंघा ने। बाबू। हाँ? मैं तो किसी हालत में कोन्या डिगूं, आई समझ में? हाँ, तो तन्ने डिगाण की क्यों कहे है? जब तू डिग्गी तो मेरा कालजा नी डिग जाएगा? ना, इब तो या ए तेरे लत्ते धोगी अर या ए रोटी टूका करेगी, समझ में आई? अर या ए गूखोरी करेगी। बावली बात नहीं करया कर। बेबे, मेरे पे तो मेरे घर का कोनी होंदा, और तू मेरी भाईली है, यो डब्बी कोन्या मेरा। ना तो तेरे लोग बनान दो रही है, मैं घर में पड़न दो रही। मतलब, रुपये मैं जो 50,000, हैं? किस्ता पे वापस कर दूंगी, खा के ना भाज री। ना ना, मन्ने चाहिए, बिन्नू कद जागा बाहर? इतना तो मेरा बिन्नू कमावे है, तेरे रुपये की लोड़ कोन्या। तो फिर आड़े के लेण आई तू? क्यों मांगण आई? हैं? समझ में, मैं तो तेरे धोरै आई हूँ। ना, फेर इस बहू धोरै के कमाई है, बता। मेरे बिना या कित तै देगी, बता तू। जो इसकी जो कमाई है ना, उसका मन्नै सारा बेरा है, है ना? हाँ। आए बहू, हमने भी ते बेरा पाटे, फेर पैसे तू कित तै कमावे है? बाबू, मेरे ना खाते चाला है, आई समझ में? भूखे घरा की कोन्या मैं, ठाडे घरा आली सूं। जब तेरे पूरे पाट रही है। ठीक कहवे, और घर भी एक कोन्या, घर भी घणे ही है, कड़े ते जुआ पैसा आ जाए। ठीक कहूँ ना बेबे? हाँ बेबे, ठीक कहवे है। फिर मेरी सारी कमाई खामखां की जाण लाग री। वो बीड़ी का मंडल कोनी था रे, वो फरफराता रहे, वो उड़ा जाए। ना ना, मैं तो बहू ने दिया करूं, वो तो देता ही नहीं 5 पीसे। आए। फिर बाबू, मैं आगत की सोचू हूँ, नरा सोना कट्ठा करन लाग री हूँ कि आगे मेरे बालका का काम आओगा। ये म्हारी एक एक रुपया करके जोड़ू हूँ। हर लुगाई का तो आपने बेरा ए सै, बिना रुपये जोड़े घर कोन्या बस्या करा। हाँ, तो फेर पीसे तो मैं दे दूंगा। ना ना, थारे धोरै कोनी चाहिए, तन्ने जोड़ रखे है ना, अब तो तू बिना कहे पहुंचा देगी। हाँ, पहुंचा दूंगी जीजी। है ना? अपनी जबान में चुप रख, आई समझ में? पहल लग गई। हाँ, लग गई। ठीक सै। ठीक सै जीजी। आज ही है। हाँ, जाओ। ए बहू, अब बिन्नू कद जागा बाहर? भाई रो दे। क्यों क्या? बिन्नू के जागा, बिन्नू के जागा। जबरदस्त के घरा जाके ने। मन्नै के लेणा इनते, बता, के लागे है म्हारे? हैं? तू कित का है? बिन्नू दो रहा है। ना ना, बावली है।